Расулуллагьли саллаллагьу гӀялайгьи ва саллям хутӀба бирули левхӀели, мижитлизи кайили, ца асхӀяб лехӀахъили Расулуллагьчи гӀялайгьиссалам, итичибси халаси шавкьлира дигинда виъхӀейубли уэс айзурли вявъили сай: «Мата сагӀа, я Расулаллагь? Мурт Кьиямала бари лябкьяна, я Расулаллагь?» Расулуллагьли гӀялайгьиссалам жаваб барили гьанъи дера вягӀза бурули сай сунела. ВиъхӀейубли уэс кӀинара хӀяйнайсилра хьарбаили сай ит адамли: «Я Расулаллагь, мурт Кьиямала бари кабилзана?» — или. ИтхӀели Идбаг гӀялайгьиссалату вассалам икӀули сай: «Се хӀядурбаллира хӀуни Кьиямала бари бакӀибхӀейс? Се леба хӀела?» Ит икӀули сай: «Я саййиди, я Расулаллагь, дила дахъал дехӀбулти дазулти агара дарибти, дахъал дубуцури агара нуни дуцибти, я Расулаллагь, ва амаки, — икӀули сай, — чӀянкӀли дила леб диги Аллагьичира, Аллагьла Расулличира, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллям». ИтхӀели Идбагли гӀялайгьиссалату вассалам буриб сай: «Ал-маръу магӀа ман ахӀябба». Адам вирар, икӀули сай, сай ит сунес дигус адамчил вархли вирар Кьиямала бари. ИтхӀели асхӀябти бикӀули саб: «Фа валлагьи, их бариличиб нушаб гьатӀи разиси бари агарсири», — бикӀули саб. Сен? СенахӀенну Расулуллагьли саллаллагьу гӀялайгьи ва саллям багьахъурхӀели их хабар нушази. А ит асхӀябтазив Расулуллагь гӀялайгьиссалам хӀейгуси цалра агарсири, балли хъас дигусири. Нушала гӀямал абиркули хӀебиаллира, икӀули сай, Идбагичи гӀялайгьиссалату вассалам, абиркули хӀебиаллира гӀямал нушала Абу Бакр Сиддикь, ГӀумарул Фарукь радияллагьу гӀянгьум, ихталагъуна гӀямал агарбиаллира, ну нуша хьулдикӀутира ихтачибси диги лебни багьандан, Кьиямала барира ихтачил дархдиахъес. Аллагьли субхӀянагьу ва тагӀяла их диги нушала уркӀурбазиб даим бараб, къарарбараб, гьатӀира имцӀабараб Аллагьли субхӀянагьу ва тагӀяла. Ислам, кому пишешь? Своей.